ဂီၤလၢဂ့ၤ, နံၤလၢဂ့ၤ, ဟါလၢဂ့ၤ, နၤလၢဂ့ၤ, ယပှၤကလုာ်ကညီဖိ လၢရၤလီၤသးလၢဟီၣ်ခိၣ်ချၢ လၢအဲၣ်တၢ်မ့ၢ်တၢ်တီ သူၣ်ဆူၣ်သးဂဲၤလၢအပှၤကလုာ်ဂီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်, ခိၣ်နၢ်သရၣ်သမါလၢဂဲၤဆၢထၢၣ်ဒီးဂဲၤလီၤတၢ်လၢအပှၤကလုာ်ဂီၢ်တီတီလိၤလိၤသ့ၣ်တဖၣ်ခဲလၢာ်, ယွၤတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤအါကလီၤဘၣ်လၢပှၤကညီဖိ လၢလီၢ်ကီဘၣ်က့ၤထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့ ဒီးအဲၣ်တၢ်မ့ၢ်တၢ်တီသ့ၣ်တဖၣ်အလိၤ မ့ၢ်ပတၢ်ဆၢဂ့ၤဆၢဝါဘၣ်လိာ်သးန့ၣ်လီၤ. ဒီးတကတီၢ်ညါအံၤန့ၣ် ယကဟဲရၤလီၤဒုးသ့ၣ်ညါဘၣ်ဒၣ်က့ၤကမျၢၢ်ပှၤဒိကနၣ်တၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်လၢ ဖဲဃိးလါဘၢၣ် 15 သီ ဖဲမဟါတနံၤန့ၣ် ယရၤလီၤန့ၣ် ဘၣ်ဃးဒီး သုးခိၣ်ကျ့ကျ့ ဆၣ်ကဆီသုးတြိၤ KTLA သုးရ့ၣ်သၢ သုးဒ့ခံအသုးဒ့ခိၣ် သုးခိၣ်ကျ့ကျ့အတၢ်ပာ်ဖျါ ဘၣ်ဃးဒီးအဝဲသ့ၣ် KTLA ဆၣ်ကဆီသုးတြိၤ ကဆီလီၤဝဲဒၣ်တၢ်ဆါဟံၣ်တဖျၢၣ် လၢအဝဲသ့ၣ်အတၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲန့ၣ် လၢတၢ်န့ၣ်အဃိဒီးပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒီးတကတီၢ်ညါအံၤန့ၣ် ယသးအိၣ်ဟဲတဲပာ်ဖျါလီၤတံၢ်ဂ့ၤထီၣ်န့ၢ်က့ၤတဆံးတက့ၢ်. ယကၢ်ဒီးအိးထီၣ်တၢ်မၤစၢၤဖဲ ဃိးလါဘၢၣ် 15 သီ 2023 ဖဲမဟါတနံၤန့ၣ် ယကွၢ်ဒၣ်က့ၤလၢတၢ်အိၣ်သးန့ၣ်ဒီး ပှၤဟဲကွၢ်အိၣ်ဒီဒူၣ် ဒီးပှၤလၢဟဲဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါနာ်က့အိၣ် နာ်က့ပှၤလၢအဟဲ comment ဝဲဒၣ်လၢအတထံၣ်ဃုာ်ဝဲဘၣ်န့ၣ်အိၣ်တဂၤ လၢပှၤအဂၤတဆံဘျဲၣ်အကျါန့ၣ် လၢတထံၣ်ဃုာ်ဝဲဘၣ်ဒီးဟဲတဲဒုၣ်ဒွဲၣ်ဝဲဒၣ် တဆံးတက့ၢ်န့ၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ်တဂၤ ဒီးပှၤတဂၤန့ၣ်ဒုး ပကပာ်ပနီၣ်မးလၢပှၤလၢအကမၤဘံဘူသးဒီးဒုၣ်ဒါ အိၣ်ဃူမၤသကိးဒီးဒုၣ်ဒါသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်အပှၤလီၤ. ပတကနၣ်ဃုာ်ဘၣ်. ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပပာ်ပနီၣ်ဝဲလၢပှၤလၢဘၣ်သးကဲကုၢ်လီၤ. မ့မ့ၢ်ပှၤလၢတဘၣ်သးကဲကုၢ်ဘၣ်ဃီဒုးထံၣ်လီၤဝဲဒီး နၢ်ပၢၢ်ဝဲကိးဂၤဒဲးလီၤ. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိဒီးတကတီၢ်ညါအံၤ ယသးအိၣ်ဟဲပာ်ဖျါဂ့ၤထီၣ်န့ၢ်က့ၤ တၢ်ဘၣ်ဃးဒီးတၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤတခါအံၤတဆံးတက့ၢ်. ဒီးတချုးလၢယပာ်ဖျါဂ့ၤထီၣ်က့ၤဘၣ်ဃးဒီးတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤတခါအံၤဒံးဘၣ်န့ၣ် ယသးအိၣ်ဟ့ၣ်ပလီၢ်ဝဲဒၣ်ပှၤလၢအဆီၣ်ထွဲတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်တစဲးဖိ သုကအိၣ်ဒီးတၢ်ပလီၢ်သးတစဲးဖိ တဘျီလၢ်လၢ်ဖဲ တၢ်ပာ်ဖျါဒ်အံၤအိၣ်ထီၣ် တၢ်လိၣ်ဘၣ်ဒ်အံၤမ့ၢ်အိၣ်ထီၣ်န့ၣ် ပှၤတနီၤနီၤန့ၣ် ဟံးန့ၢ်ဝဲတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်ဒီး ဟံးန့ၢ်ဝဲအကွဲးလၢ ဃ့တၢ်တိစၢၤမၤစၢၤလၢအကစၢ်ဒၣ်ဝဲအတၢ်ဘၣ်ဘျုးအဂီၢ် လၢတၢ်န့ၣ်အဃိဒီး သုမ့ၢ်ထံၣ်ပှၤတဂၤလၢ်လၢ်လၢ တီခိၣ်ရိၣ်မဲဘၣ်ဃးဒီး ဃ့ဝဲဒၣ်တၢ်ဆီၣ်ထွဲမၤစၢၤန့ၣ် သုကသံကွၢ်သံဒိးအီၤလီၤတံၢ်လီၤဆဲးဒီး အခီပညီခီန့ၣ် တၢ်တိစၢၤမၤစၢၤတခါအံၤ ဟဲသးလၢအကျိၤအကျဲဒ်လဲၣ်ဒီးကလဲၤဝဲဖဲလဲၣ် လၢတၢ်မနုၤအဂီၢ်လဲၣ် သုကမၤမ့ၢ်လီၤတံၢ်လီၤဆဲးကဲးဖိ လၢတၢ်န့ၣ်အဃိဒီးသုကအိၣ်ဒီးတၢ်ပလီၢ်သူၣ်ပလီၢ်သး မ့မ့ၢ်ယတၢ်အိးထီၣ်တၢ်မၤစၢၤတခါအံၤန့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးတဲနၢ်ပၢၢ်ဘၣ်ကမျၢၢ်ပှၤလၢအဆီၣ်ထွဲတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤဒီး ခိၣ်နၢ်သရၣ်သမါသ့ၣ်တဖၣ်လၢအသူၣ်အိၣ်သးအိၣ်လၢကဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါဝဲဒၣ် သူၣ်ဘီၣ်သးစၢ်ဒ်သိးပှၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢပတၢ်ဂဲၤလိာ်ပတၢ်ဂုာ်ကျဲးစၢးဝဲအံၤမ့ၢ်ဂ့ၤန့ၣ် သုကဆှၢလီၤဘၣ်ဝဲဒၣ်တပူၤဃီလၢ သုးခိၣ်အဲၣ်ခွံအမါအိၣ်န့ၣ်, ဒီးကယဲၢ်မ့ၢ်ပှၤကိးဂၤဒဲးလၢအဆှၢလီၤတၢ်မၤစၢၤန့ၣ် ယကကွဲးနီၣ်ကွဲးဃါဝဲဒၣ်လီၤတံၢ်လီၤဆဲး, တုၤလၢခံကတၢၢ်န့ၣ် ယကပာ်ဖျါထီၣ်က့ၤဝဲဒၣ်ကိးဂၤဒဲးဒီးကျိၣ်စ့ လၢတၢ်အိးထီၣ်တၢ်မၤစၢၤတဘျီညါအံၤန့ၣ် ကန့ၢ်ဝဲဒၣ်ဆံးအါလဲၣ်န့ၣ် ယကပာ်ဖျါထီၣ်က့ၤခဲလၢာ်, ဒီးယကၢ်ဒီးအိးထီၣ်ဖဲဒၣ် ဃိးလါဘၢၣ် 15 သီ 2023 ဖဲမဟါန့ၣ် ယကၢ်ဒီးရၤလီၤ ဒီးယကွၢ်က့ၤတၢ်အိၣ်သးန့ၣ် အါဒၣ်တက့ၢ်န့ၣ် ပှၤဘၣ်သူၣ်ဘၣ်သးဝဲ ပှၤလိၣ်ဘၣ်ဝဲ ပှၤဟဲ comment လၢအဂ့ၤ ဒီးပှၤဟဲဟ့ၣ်စုမုၢ်ကျၢၢ် ဟဲ like ဝဲဒၣ် ဒီးတူၢ်လိာ်ဝဲသ့ ဒီးပှၤဟဲကွၢ်ဝဲဒၣ်အိၣ်ဒီဒူၣ် ဒီဒူၣ်ဒီထၢအဃိန့ၣ်န့ၣ် ခဲခဲအံၤန့ၣ် ပှၤတဂၤလၢ်လၢ်လၢအမ့ၢ်ဆှၢလီၤစ့န့ၣ် ကဆှၢလီၤဘၣ်ဝဲဖဲ သုးခိၣ်အဲၣ်ခွံအမါအအိၣ်န့ၣ် ဘၣ်မနုၤလဲၣ်န့ၣ် ပှၤတနီၤနီၤသံကွၢ်ယၤ ပကဘၣ်ဆှၢလီၤလၢ KTLA တၢ်ကရၢကရိအမံၤဧါ, မ့တမ့ၢ်ဘၣ်ခီ ပကဘၣ်ဆှၢလီၤလၢတၢ်ကရၢကရိအမံၤဧါ, မ့တမ့ၢ်ဘၣ်ခီ ပကဘၣ်ဆှၢလီၤလၢ personal နီၢ်ကစၢ်ဒၣ်ဝဲအတၢ်ဆီၣ်ထွဲ ပှၤတဂၤဘၣ်တဂၤအမံၤဧါ, မ့မ့ၢ်တၢ်တခါခီန့ၣ်န့ၣ် ကွၢ်ဖဲသုကထီထီၣ်အခိၣ်တီလီၤ. သုကထီထီၣ်လၢတၢ်ကရၢကရိအမံၤသ့, သုကထီထီၣ်လၢသုးရ့ၣ်အမံၤသ့, သုကထီထီၣ်လၢသုးထံးအမံၤသ့ သုကထီထီၣ်လၢအဝဲန့ၣ် နီၢ်တဂၤဒၣ်ဝဲအတၢ်အမံၤသ့ကွၢ်ဖဲသုသးလီၤ. နာ်က့န့ၣ် ရံၣ်စံလၢသုဆှၢလီၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်န့ၣ် သုကဆှၢန့ၢ်ကယၤဒီး ယကကွဲးနီၣ်ကွဲးဃါခဲလၢာ်, ဒီးယကဟ့ၣ်လီၤသုစ့ၢ်ကီးဒီးယ phone နီၣ်ဂံၢ်, ဒီးမ့မ့ၢ်ဒီးယ messenger န့ၣ်မ့ၢ်ဒၣ်အဲၣ်သးလီၤ. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိဒီးသုကအိၣ်ဒီးတၢ်ပလီၢ်သူၣ်ပလီၢ်သးလၢ ပှၤတနီၤနီၤန့ၣ် န့ၢ်န့ၢ်ဝဲအကွဲးလၢကဃုဝဲဒၣ် နီၢ်ကစၢ်တၢ်ဘၣ်ဘျုး, ဒီးခဲခဲန့ၣ် ကးဖဲယရၤလီၤ တၢ်ကစီၣ်တခါအံၤဝံၤန့ၣ် ယကွၢ်ဒါက့ၤလၢပသရၣ်ဖံးထူ ဘၣ်ဃးဒီး သူၣ်ထီၣ်က့ၤသုးက့လွံၢ်သးသဟီၣ်အပှၤပၢၤလီၢ်ဆ့ၣ်နီၤ လၢဘၣ်တၢ်တီခိၣ်ရိၣ်မဲအီၤလၢ သရၣ်ဖ့ထူတကပၤနာ်က့န့ၣ် အဝဲရၤလီၤစၢၤယၤ, ဒီးပကွၢ်ကဒါက့ၤလၢ အဝဲန့ၣ်ပဒ့မုၣ် Sky Moon နာ်က့ အဝဲဒၣ် ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါပှၤ ဒီးရၤလီၤစၢၤပှၤ လၢတၢ်န့ၣ်အဃိဒီး မ့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဂံၢ်တၢ်ဘါဖးဒိၣ်တခါလၢတၢ်ဖံးသကိးမၤသကိးအပူၤ, ဒီး လီၤဆီဒၣ်တၢ် အဝဲန့ၣ်ပဝဲၢ်သုးခိၣ်သးမံယီၤဖိ မ့ၢ်နၢ်ဟူဒီးမ့ၢ်ထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢပ တၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤတခါဝဲအံၤန့ၣ်ဒီး အဝဲနာ်က့ရၤလီၤစၢၤပှၤသ့ မၤသကိးဒီးပှၤသ့ ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါပှၤသ့, ဒီး တၢ်မၤတဘျီညါအံၤ ဘၣ်ဃးဒီးတၢ်ဘိးဘၣ်ရၤလီၤဝဲဒၣ်ဘၣ်ဃးဒီးတၢ်ကသူၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဆါဟံၣ်တဘျီညါန့ၣ် တမ့ၢ်ယတၢ်မၤဘၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ပတၢ်မၤ, မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ပဝဲဒၣ်ကိးဂၤဒဲးပတၢ်မၤ, ဒီးပှၤလၢအရၤလီၤစၢၤတၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤ ပှၤလၢအကရၢကရိဒီးဆီၣ်ထွဲတၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤန့ၣ် ပကမၤနီၣ်မၤဃါကိးဂၤဒဲးဒီးပကပာ်ဃာ်လၢတၢ်ကွဲးနီၣ်ကွဲးဃါအပူၤ မုၢ်နံၤခံကတၢၢ်လၢတၢ်သဘျ့မ့ၢ်န့ၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤ တၢ်မုာ်တၢ်ခုၣ်မ့ၢ်အိၣ်ထီၣ်က့ၤမ့ၢ်ဂ့ၤန့ၣ်ဒီး ပကအခီပညီဂီၢ်န့ၣ် လၢပတၢ်မၤသကိးအပူၤန့ၣ် ကအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢစရီတၢ်ကွဲးနီၣ်ကွဲးဃါအပူၤန့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဃးဒီးတၢ်အိးထီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဆါဟံၣ် အတၢ်လိၣ်ဘၣ်တဘျီညါအံၤန့ၣ် တၢ်လၢပိာ်ထွဲထီၣ်အခံန့ၣ် တၢ်အိၣ်ဝဲဒၣ်သၢခါ ဘၣ်ဃးဒီး သုးခိၣ်ကျ့ကျ့ ပှၤဘၣ်မူဘၣ်ဒါလၢမၤသကိးတၢ်ဒီး အီၤဘိးဘိးဒံးဒံးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ် တၢ်လၢအရ့ဒိၣ်ကတၢၢ်တၢ်ဆါဟံၣ်တခါပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲ ဒီးတၢ်ခံခါတခါန့ၣ် အခီဖျိလၢအပှၤနီၣ်ဂံၢ်အါထီၣ်အဃိန့ၣ်န့ၣ် လိၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ် uniform အစိၣ် 70 အါန့ၢ်ဝဲန့ၣ်န့ၣ် လိၣ်ဘၣ်ဝဲဒံး နာ်က့န့ၣ် မၤဒၣ်ကယဲၢ်ဝဲဖဲဒၣ်အစိၣ် 70 ဒံးလီၤ. ဒီးသုးရ့ၣ်တၢ သုးဒ့ခံ အတၢ်လိၣ်ဘၣ်အဃိန့ၣ်လၢ တၢ်ကရဲၣ်ကျဲၤဝဲဒၣ်လၢတၢ်လီၢ်ခံ ဘၣ်ဃးဒီးတၢ်ဖီၣ်စရီစဖီအတၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤအဃိန့ၣ် လိၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ် battery တဖျၢၣ်ဒီး solar တဘ့ၣ်လၢတၢ်ကသူဝဲလၢမ့ၣ်အူဖးဆါအဂီၢ် ယဆိကမိၣ်အီၤဒ်န့ၣ် လၢတၢ်န့ၣ်အဃိဒီး တၢ်သၢခါဝံၤန့ၣ် သုကဆှၢလီၤဖှူဘၣ်သကိးဖဲဒၣ်သုးခိၣ်အဲၣ်ခွံအမါအိၣ်န့ၣ် ဒီး ယကအိၣ်ဒီးတၢ်ကွဲးနီၣ်ကွဲးဃါခဲလၢာ်ခဲဆ့ ဝံၤဒီးယကပာ်ဖျါထီၣ်ဒၣ်က့ၤ ခဲလၢာ်ခဲဆ့လၢအလဲၤလီၤဝဲန့ၣ်န့ၣ် ပှၤလၢအကသူဝဲဒၣ်ကျိၣ်စ့သ့ၣ်တဖၣ် ပှၤလၢအတီခိၣ်ရိၣ်မဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကခွဲးတၢ်က့ၤဝဲဒၣ်ဘၣ်ဃးဒီး solar ဒီး battery အပှ့ၤဝံၤ uniform အပှ့ၤဝံၤ လၢအအိၣ်တ့ၢ်သ့ၣ်တဖၣ်ခီန့ၣ် ကမ့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဆါဟံၣ်အပှ့ၤန့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးမၤညီအီၤဒ်န့ၣ် ဘၣ်မနုၤလဲၣ်အခီၣ်ထံးသီခါန့ၣ် ယတဲန့ၢ်အီၤလၢ မ့မ့ၢ်လၢ တၢ်ဆါဟံၣ်အပှ့ၤန့ၣ် ပကဆှၢလီၤလၢသုးခိၣ်အဲၣ်ခွံအမါအိၣ် မ့မ့ၢ်လၢ အဝဲန့ၣ် uniform ဒီးအဝဲန့ၣ် solar ဒီး battery အပှ့ၤန့ၣ် ယကဆှၢလီၤလၢဒၢးယၤခိၣ်အမါအိၣ် လၢအဝဲန့ၣ် သုးခိၣ်ဖိကွဲးအမါအိၣ် ယကွၢ်ဒၣ်က့ၤ ယမ့ၢ်ဆှၢလီၤဖဲန့ၣ်နာ်က့ ဖဲလၢလီၤဘၣ်ဆှၢက့ၤဝဲလၢသုးခိၣ်အဲၣ်ခွံအမါအိၣ်လီၤအဃိန့ၣ်န့ၣ် တဘျီလၢ်လၢ်ဖဲယဆှၢလီၤစ့ဖဲန့ၣ်န့ၣ် အဝဲဒၣ်ဘၣ်က့ၤဆှၢက့ၤဒၣ်ဝဲလၢန့ၣ်ကိးဘျီဒဲးလီၤအဃိန့ၣ် ဒ်လဲၣ်ဂ့ၤဒ်လဲၣ်ဂ့ၤ ယမၤညီဝဲတဘျီဃီလၢဆှၢလီၤယၤခီလၢ သုးခိၣ်အဲၣ်ခွံအမါအိၣ်န့ၣ် ဘၣ်ဃးဒီး battery ပှ့ၤမ့ၢ်ဂ့ၤ solar ပှ့ၤမ့ၢ်ဂ့ၤ ဝံၤ uniform ပှ့ၤမ့ၢ်ဂ့ၤ ဒီး တၢ်ဆါဟံၣ်ပှ့ၤမ့ၢ်ဂ့ၤန့ၣ် ဆှၢလီၤဖဲသုးခိၣ်အဲၣ်ခွံအမါအိၣ်န့ၣ်ဒီး သုကဆှၢန့ၢ်က့ၤယၤ receipt ဒီးမ့တမ့ၢ်ဘၣ်ခီ သုဆှၢလီၤစ့မ့ၢ်ဝံၤဒီး အဝဲဆဲးကျၢဆဲးကျိးက့ၤယၤလၢ phone နာ်က့သ့လီၤ ယကဟ့ၣ်လီၤသု phone နီၣ်ဂံၢ် ယ phone နီၣ်ဂံၢ်န့ၣ် 9193389742 အဝဲန့ၣ်န့ၣ် ယ phone နီၣ်ဂံၢ် သုမ့ၢ်တသ့ၣ်ညါယ Facebook ဘၣ် သုဆဲးကျၢဆဲးကျိးယၤလၢ အဝဲန့ၣ် phone နီၣ်ဂံၢ်သ့လီၤ. ယ phone နီၣ်ဂံၢ်န့ၣ် 9193389742 အဝဲန့ၣ် သုဆဲးကျၢဆဲးကျိးယၤသ့လီၤ. ယသးအိၣ်ဆှၢလီၤစ့ ထဲအံၤထဲနုၤ ကဘၣ်ဆှၢလီၤကလဲၣ်ဒီး ယကပာ်လီၤန့ၢ်ဒီးပှၤအမံၤလၢသုကဘၣ်ဆှၢလီၤန့ၣ် သုကဆှၢလၢ MoneyGram သုကဆှၢလီၤလၢအဝဲန့ၣ် Western Union န့ၣ် ကွၢ်လၢသုလီၤဝံၤဒီးသုဒုးသ့ၣ်ညါက့ၤယၤဒၣ်ဝဲလီၤ. ဝံၤဒီးအဂၤတခါခီန့ၣ် ကးဒီးဖဲဒၣ်ယဘိးဘၣ်ရၤလီၤန့ၢ်ဝဲဒၣ်သုးခိၣ်ကျ့ကျ့အတၢ်လိၣ်ဘၣ်တခါအံၤဝံၤန့ၣ် ယဆှၢန့ၢ်ဝဲဒၣ်တံၤဖိသကိးဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်န့ၣ် ထံၣ်ဃုာ်ဝဲဒီး ယၤလၢဒၣ်တၢ်ဘိးဘၣ်ရၤလီၤတဘျီညါအံၤ လၢတၢ်လိၣ်ဘၣ်တခါဝံၤန့ၣ် ပှၤကိးဂၤဒဲးန့ၣ် ထံၣ်ဃုာ်ဝဲဒၣ်လၢဂ့ၤလီၤကြၢးအိၣ်လီၤအဃိန့ၣ်ဒီး ပကမၤသကိးလၢအဂ့ၤကတၢၢ် ပကမၤသကိးလၢတၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံ ပကတီခိၣ်ရိၣ်မဲသကိး တၢ်လၢယအဲၣ်ဒိးတဲအါထီၣ်လၢအဂ့ၢ်တစဲးဖိန့ၣ် ပမ့ၢ်ဘၣ်ကွၢ်ကဒါက့ၤလၢ ပှၤသူၣ်က့သးပှၢ်လၢညါတဝီအတၢ်ဖံးတၢ်မၤခီဒီး ယကွၢ်ဘျီဘျီန့ၣ် ဒ်သိးဒီး ပကမုၢ်လၢ်အီၤလၢ ကဂဲၤန့ၢ်က့ၤပှၤထံ ဂဲၤန့ၢ်က့ၤပှၤကီၢ် ပကညီဖိကန့ၢ်ဘၣ်က့ၤအတၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲဒီး ကအိၣ်ဘၣ်က့ၤဒီးအတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်အတၢ်သဘျ့ဒီး ယကွၢ်န့ၣ် လၢယတၢ်ကွၢ်တဂၤအဖီခိၣ်န့ၣ် တၢ်မုၢ်လၢ်တအိၣ်ဘၣ်. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိဒီး ပှၤတစိၤလဲၤပှၤတစိၤဟဲ ဖဲဒၣ်ဘၣ်ဖဲဒၣ်ပစိၤဝံၤနၤနၤယၤယၤန့ၣ် ပကဘၣ်ဂဲၤဆၢထၢၣ်သကိးဒီး လၢတၢ်လီၢ်ကိးတီၤဒဲး လၢသုးက့ကိးဘ့ၣ်ဒဲး လၢပဖီၣ်လီၤစုန့ၢ် ပသ့ၣ်ညါလိာ်သးလၢပတၢ်ထံၣ်မ့ၢ်တၢ်တမံၤဃီ ပတၢ်လိၣ်ဘၣ်မ့ၢ်တၢ်တမံၤဃီသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပကဂဲၤဆၢထၢၣ်ဒီးမၤသကိးအါန့ၢ်မ့ၢ်ဒီး ပမူပဒါလီၤ. မ့ၢ်ဒၣ်ကညီဖိအမူအဒါဒီးကညီဖိအတၢ်ဖံးတၢ်မၤလီၤ. ပမူပဒါပတၢ်ဖံးတၢ်မၤ ကညီဖိအတၢ်မၤဒီး ကညီဖိမ့ၢ်တမၤဘၣ်ဒီး မ့ၢ်မတၤကဟဲမၤန့ၢ်ပှၤလဲၣ်န့ၣ် ပှၤကိးဂၤဒဲးသ့ၣ်ညါလီၤ. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိဒီး ခဲခဲအံၤခီန့ၣ် ပဒီပုၢ်ဝဲၢ် သရၣ်ဖ့ထူနာ်က့ အဝဲရၤလီၤစၢၤယၤ ဒီးပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲစ့ၢ်ကီးလၢ တၢ်ဘိးဘၣ်ရၤလီၤတဘျီညါအံၤ လၢတၢ်ကသူၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဆါဟံၣ်တဖျၢၣ်ဝဲအံၤန့ၣ်န့ၣ် အဝဲနာ်က့ရၤလီၤစၢၤယၤ ပှၤလၢအသ့ၣ်ညါလိာ်သးဒီးသရၣ်ဖ့ထူသ့ၣ်တဖၣ် ပှၤလၢအမၤသကိးဒီးသရၣ်ဖ့ထူသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် သုမ့ၢ်တသ့ၣ်ညါယၤဘၣ် သုမ့ၢ်သ့ၣ်ညါသရၣ်ဖ့ထူဒီး သုဆဲးကျၢဆဲးကျိးဖီၣ်လီၤစုဒီးအီၤဒီးမၤသကိးဒီးအီၤဒီး မၢမၤနီၣ်မၤဃါဃါပှၤအမံၤလၢ သုလိၣ်ဘၣ်ဒ်လဲၣ်န့ၣ် တဲဒီးအီၤဒီး အဝဲဒီးယၤခီန့ၣ် အဝဲန့ၣ် တၢ်ဆဲးကျၢဆဲးကျိးအိၣ်လီၤ သ့ၣ်ညါလိာ်သးဒီးယၤ ဒီးပဖီၣ်လီၤစုမၤသကိးဒီးလီၤ. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိဒီး ဝံၤန့ၣ် ပကက့ၤပာ်ဖှိၣ်ဒၣ်က့ၤ တၢ်ကွဲးနီၣ်ကွဲးဃါသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး တၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤ တၢ်တိစၢၤမၤစၢၤလၢအဟဲလီၤလၢအအိၣ်န့ၣ် ဟဲလီၤဝဲဒ်လဲၣ်ဒီး ပကပာ်ဖျါဒၣ်က့ၤ ဒီးလၢအဂၤတခါခီန့ၣ် လၢပှၤလၢအမ့ၢ်သ့ၣ်ညါလိာ်သးဒီးပဒ့မုၣ်စကဲမူနာ်က့န့ၣ်န့ၣ် သုကဆဲးကျၢဆဲးကျိးဒီးအီၤဒီး သုမ့ၢ်သူၣ်ဆူၣ်သးဂဲၤလၢ ပကဂဲၤဆၢထၢၣ်သကိး ပကဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ် ပကဖီၣ်လိာ်သကိးက့ ပကဆီၣ်ထွဲဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါသကိးလိာ်သးန့ၣ် ဆဲးကျၢဆဲးကျိးဒီးပဒ့မုၣ်စကဲမူဒီး အဝဲဒၣ် သုလိၣ်ဘၣ်ဒ်လဲၣ်ဒီး မ့ၢ်မၤနီၣ်မၤဃါအီၤ မ့ၢ်မၤနီၣ်မၤဃါဒီးဝံၤဒီး ပကက့ၤပာ်ဖှိၣ်က့ၤပတၢ်ကွဲးနီၣ်ကွဲးဃါဒီး ပကပာ်ဖျါထီၣ်က့ၤန့ၣ်လီၤ. အါန့ၢ်မ့ၢ်တၢ်ဘိးဘၣ်သ့ၣ်ညါလီၤ. ဒီးလၢအဂုၤအဂၤခီန့ၣ် တၢ်သံကွၢ်မ့ၢ်အိၣ်ခီဒီး သုကသံကွၢ်ဘၣ်လၢ သရၣ်ဖ့ထူ သူ ၣ်ထီၣ်က့ၤသုးက့လွံၢ်သးသဟီၣ်အပှၤဘုလီၤဆ့ၣ်နီၤလၢအဝဲအိၣ်တကပၤန့ၣ် မ့တမ့ၢ်ဘၣ်ခီလၢအဝဲနာ်က့မ့ၢ်ပှၤတဂၤလၢအဂဲၤတၢ်ကစီၣ်သန့စ့ၢ်ကီး လၢဘၣ်တၢ်ကိးလၢ ဒံဒံခါဆူၣ်ဖိအတၢ်ကစီၣ်န့ၣ် သုဆဲးကျၢဆဲးကျိးသံကွၢ်ဒီးအီၤသ့ အဝဲမ့ၢ်တနၢ်ပၢၢ်ဘၣ်ဒီးကသံကွၢ်က့ၤဝဲဒီးယၤ မ့တမ့ၢ်ဘၣ်ခီဒီး ကသံကွၢ်ဝဲဒီး ဒ့မုၣ်စကဲမူနာ်က့သ့ အဝဲမ့ၢ်တနၢ်ပၢၢ်ဘၣ်ခီဒီး ကသံကွၢ်က့ၤဝဲလၢပှၤလၢအသ့ၣ်ညါလိာ်သးဒီးအီၤန့ၣ်ဒီး ပှၤလၢအသ့ၣ်ညါလိာ်သးဒီးအီၤသ့ၣ်တဖၣ်ကသံကွၢ်ကဒါက့ၤယၤဒီး ယကစံးဆၢဒီးအဝဲ ပကကျၢလီၤက့ၤသးအၢန့ၣ် လၢတၢ်န့ၣ်အဃိဒီး တကတီၢ်ညါအံၤန့ၣ် ယသးအိၣ်ဟဲမၤလီၤတံၢ်ဒီးဒၣ်က့ၤ ဘၣ်ဃးဒီးတၢ်ပာ်ဖျါတဘျီညါအံၤ လၢတၢ်ကသူၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဆါဟံၣ်တဖျၢၣ်န့ၣ် ဘၣ်မနုၤလဲၣ်န့ၣ် ပမ့ၢ် ကွၢ်ကဒါက့ၤလၢပပှၤကလုာ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တူၢ်ဘၣ်ခီၣ်ဘၣ်တၢ်န့ၣ် ပကွၢ်န့ၣ်ဘၣ်ပသးတမုာ်ဘၣ်. ဖဲယတဲဒၣ်မ့ၢ်ဝံၤန့ၣ် အဝဲန့ၣ် ယကပာ်လီၤဃုာ်စ့ၢ်ကီးဒီးတၢ်ဂီၤတၢ်ဖီၣ်သ့ၣ်တဖၣ် ဒီးတၢ်ဂီၤလၢအကြၢးပာ်ဖျါထီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်ဒီး ယကပာ်ဖျါထီၣ် လၢတကြၢးပာ်ဖျါဘၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ယတပာ်ဖျါဘၣ်. ပကဆိကမိၣ်သကိး ပဝဲဒၣ်လၢပအိၣ်ဒီးတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်သ့ၣ်တဖၣ် တၢ်လၢပမၤသ့ဒီး ပှၤလၢအိၣ်လၢတၢ်ဃံးတၢ်စ့ၤ တၢ်ကီတၢ်ခဲအပူၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကမုၢ်လၢ်ကွၢ်စိတၢ်လၢပအိၣ်လီၤ. ကန့ၢ်တၢ်ဂံၢ်တၢ်ဘါဒီးပှၤလီၤ. ပဝဲဒၣ်ပကတဲလဲၣ် ပဝဲဒၣ် ပတၢ်အိၣ်မူအံၤန့ၣ် မၤသးဒ်သိးဒီး ညၣ်တနီၤလၢအအိၣ်လၢဘၢပူၤဒီး လဲၤတဖျိက့ၤတဖျိနီတကျိၤဘၣ် ဘၣ်တၢ်ဆီၣ်တံၢ်မၤနၢၤ အိၣ်ဒၣ်ထဲပှၤကအီၣ်လီၤ ပှၤကမၤဟးဂူာ်ဟးဂီၤလီၤ. ပဝဲဒၣ်န့ၣ် ပတၢ်အိၣ်မူဃီန့ၣ် မၤသးဒ်သိးပှၤအိၣ်လၢဘၢချၢ လဲၤသ့က့ၤသ့ လၢတၢ်န့ၣ်အဃိဒီး ပှၤလၢအိၣ်လၢဘၢပူၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကွၢ်စိထီၣ်တၢ်လၢပအိၣ် လၢတၢ်န့ၣ်အဃိဒီး တၢ်လၢပမၤသ့ ပကပာ်ဖှိၣ်ထီၣ်သကိးလိာ်ပသးဒီး ပကတဲလဲၣ် ပကထုးထူၣ်ဖျဲးထီၣ်က့ၤပှၤလၢအဘၣ်တၢ်ဆီၣ်တံၢ်မၤနၢၤသ့ၣ်တဖၣ် တၢ်လၢပမၤသ့ အန့ၣ်မ့ၢ်ဒၣ်ပတၢ်ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါလိာ်သးန့ၣ်လီၤ. ဒီးတၢ်ဂီၤတၢ်ဖီၣ် ယကပာ်ဖျါထီၣ်တနီၤစ့ၢ်ကီး ဒီးယအိးထီၣ်တၢ်မၤစၢၤဝံၤန့ၣ် ယကအိးထီၣ်ဖဲဒၣ် ဃိးလါဘဲ 15 သီ 2023 ဒီးတုၤဖဲခွံလါဘဲ 15 သီ 2023 တၢ်ဆၢကတီၢ်တလါ တၢ်ဆၢကတီၢ်တလါဝဲန့ၣ်န့ၣ် အဝဲန့ၣ် ဖဲတၢ်ဘၢၣ်စၢၤဝဲန့ၣ် ပှၤလၢအကရၢကရိတၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤ ပှၤလၢအဃုဆဲးကျၢဆဲးကျိးဒီး တံၤဖိသကိးဖိသ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤဒီး န့ၢ်တဘးဂ့ၤ ခံဘးဂ့ၤ သၢဘးဂ့ၤ လွံၢ်ဘးဂ့ၤ ယဲၢ်ဘးဂ့ၤ တဘီၣ်ဂ့ၤ, ဒီးတၢ်လိၣ်ဘၣ်တခါအံၤန့ၣ် သုးခိၣ်ကျ့ကျ့အနီၢ်ကစၢ်ဒၣ်ဝဲန့ၣ်န့ၣ် တဲဖျါဝဲလီၤ. သးမၤလၢသးဂံၢ်သးဘါတန့ၢ်ဘၣ်, တၢ်ကမၤလၢတၢ်နာ်လီၤ. တၢ်ကဃ့ဒီးကစၢ်ယွၤလီၤ. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိဒီးလၢ အဝဲသရူးသရၣ် လၢသ့ၣ်ညါလိာ်သးဒီးယၤသ့ၣ်တဖၣ်နာ်က့န့ၣ် ယဆှၢန့ၢ်စ့ၢ်ကီး ဒီးအဝဲသ့ၣ်နာ်က့ဒီးယဆိကမိၣ်န့ၣ် ကမ့ၢ်ပှၤလၢသူၣ်လဲၢ်သးလဲၢ်စ့ၢ်ကီး အဝဲန့ၣ် ကပာ်သူၣ်ပာ်သးလၢဘၣ်ဃးဒီးတၢ်တခါဝံၤ တၢ်တခါအံၤန့ၣ် ပှၤတသူအီၤထဲလၢအဝဲန့ၣ် သုးမုၢ်သံၣ်ဘိ အတၢ်မုၢ်လၢ်ကွၢ်စိဘၣ် လၢပှၤလၢအဝဲလိၣ်ဘၣ်တၢ်မၤစၢၤ ပှၤလဲၤတကဲက့ၤတကဲဖံးတကဲမၤတကဲဘၣ်ပှၤ အိၣ်ဒီးတၢ်ဂံၢ်စၢ်ဘါစၢ် ပှၤဆူးက့ဆါက့ ပှၤလၢဒ်န့ၣ်သ့ၣ်တဖၣ်နာ်က့န့ၣ် ကသ့တန့ၢ်ဘၣ်သးဒီး တၢ်တခါဝံၤ လၢတၢ်န့ၣ်အဃိဒီး ယဆှၢန့ၢ်စ့ၢ်ကီးသရၣ်သမါသ့ၣ်တဖၣ်လၢ ပာ်ထွဲဘၣ်ဃးဒီးလၢသူၣ်လၢသးတကပၤစ့ၢ်ကီး လၢတၢ်န့ၣ်အဃိဒီး ပကမၤသကိးဃူဃူန့ၣ်မ့ၢ်ဒီးယတၢ်မၤလီၤတံၢ်က့ၤ ဒီးဟဲပာ်ဖျါထီၣ်က့ၤလၢတကတီၢ်ညါအံၤလီၤ. လၢခံဂီၤန့ၣ် ယွၤကဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤဝဲဒၣ်ပှၤလၢကွၢ်ဒီးလၢကလံၤကျါ လၢအဲၣ်တၢ်မ့ၢ်တၢ်တီသ့ၣ်တဖၣ် မ့ၢ်ဒီးယတၢ်ကတိၤဆၢဂ့ၤဆၢဝါက့ၤလၢခံန့ၣ်လီၤ. တၢ်ဘျုးလီၤ.